Ko:néngé kouwa kinma:pé no dui pale video ro momílo, sodiya tokko buruli bapa kinyai. No ko:néng éra:do gusémé dota nam napak ludu. Are no 3-4 bar ko ko:néng éra:do no video ko mola:to jetiya, kapíl ko: éra:bo no gígél video ko mola:toma:n, Mister Babul? Just ngo matak dui pale video ro moto. Ha? Okkon nokkéré, no gusén dota, Mister Babul. Tatgaptok no. Keijon kopé okora né makora né makor pepe pém né bulu roasteré na okora né okora makor kor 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 okora pepe pém na roaster. Oko dé bonaru. Poisa langgél video bonai no dok tani dok pesu namé ka:to idé. Pesu dumé. Anné bík doim ka ajak kinpo. Hello, Mising réngam. Dumsumi Ko:néng YouTube channel sopé lékoda takamém kumríksudung. Siroké video sém actually ngo ngoluk homaj sopé, logote ngoluké sé sí:sa:né YouTuber opélopé, ngo এনে message এটা দিব বিচাৰিছোঁ। Nolu appíngéi kindak ngoluké Babul Medok émna YouTube channel ako dung, logote ngoluké Next Level émna sin YouTuber ako dung. So, bínyík do:yingko ngo siro nolum lubipé médung. Hoi, bínyík through di actually ngo gutei ngoluk sí:sa:né YouTuber opém sin ngo sémmípé lupangko luyé. Appíngé video sém last bopé tatpolai. Siroké ngo video bonainam karon sé actually sémpé. Mélo ngo video ako ka:to. Next Level bírobí bitagai. Hoi, bím jeneba Babul bí roast to émdang nané, roast video dém hin ngo kangka কেনেদৰে roast কৰিছে। Actually sémpé, প্ৰথম কাহিনীটো ngoi কৈছোঁ, প্ৰথম আৰম্ভণিৰ পৰা, Babul Medok bí jitu Runjun Peguk érangolop gígéla ভাল বেয়াৰ বুজ ল'বলৈ গৈছিলে। Odok édémíng jeneba ngoluk Next Level bírobí ludung je no Runjun Doleyké érangodopé mang, bík édé ko: éra:dopé sin gígéla video ko bonaiyamílo aidagai. No édémpé bonaimang, poisa dogéla pak no édémpé ko:néngo dém bonaité émna luto nané. তাৰ replyত Babul Medok bí actually কাকো নিৰ্দিষ্ট কৰি কোৱা নাছিলে দেই। কেইটামান যেনিবা sémmob ludagai যে কেইটামান roaster ékké dung, monbané roaster ékké. So édémpé pak ludagai. Édé Babul Medokৰ replyত lastত আকৌ ngolukké édé Next Level bírobí bík mane privacy video ako bidan na. Bím édémpé reply bidungkung. য'ত এইটো actually লজ্জাজনক বিষয় আমাৰ ngoluk Mising réngam nokképé. Karon ngo méngkíko kadak, odokar kíddíko sin aima:pé luma:ngai, aima:pé reply dém bima:ngai. যাৰ প্ৰত্যুত্তৰত no édémpin video ko, য'ত édém bulum actually share nam dé airun aima:n do:yingé. Édémpila ngo ludung na, bíro Next Level mé ludung. No édémpé lumanggomai, nok category dém appíngéi kindak, nok channel dok category dém appíngéi kindak, no roast videongém bonaidak, ba no মানুহক entertainment কৰে, édém appíngéi kindak. Kintu no sémpiné video ko bima:pé sin Babul Medok mé no jat jat pé luladang malang, jate rokom pé luladang malang. No kapíl sémpin video dém share géla no édémpé luyen? আমি একদম বহুত বেয়া পাইছোঁ bíro. Nok replyটো, no video dém bigong korok la:ma:pé, korok sin la:tok émnam to, এইটো আমি support কৰিছোঁ। No ধুনীয়া একদম মন্তব্য দিছে, যুক্তিসংগত কথা কৈছে, সেইটো আমি মানি লৈছোঁ। Kintu no sémmar pai bíkké dé private video ako no sémpé social media lo share nam dé actually, méngkíl ka:tok, Babul Medok sin Mising a:wungé. Nokké bíro ba makbo ba যিকোনো সম্পৰ্ক, Mising ommang মানে, ajau daggom কিবা এটা সম্পৰ্ক থাকিবই। Nok লগত sin ngokké সম্পৰ্ক আছে, ba ngoluk jiman takam Mising réngam du:né, appíngké লগত appíngké সম্পৰ্ক dung. So édé majjako mébíb lagidak. Ngolu Mising inggéla Mising ommangko aima:n émsunam dé ba abik aima:n video ko share nam dé ngolukké dé aima:n do:yingé malang. Aiyam mangkal katopéna. Ngolu oinoblon tani kídém min jeneba bulum min ngolu, buluk video kídém min ngolu share pénamén. Buluk aiman video kídípak dém min ngolu amém léngkan pénamén je, sémpé, sémpé, sémpé bí idak, édémpé idak, ngoluk amme édílosin sémpé ikímang émna. Supaktu dhorok nok video dém okol ngoluk Misingong kadak émmada, গোটেই all অসম séddík tani duné বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীয়ে চায়. Édémpila bulusintu supak kinye je édém édémpé, édém édémpé idak. Édémpé idak. Je nok Babul Medok bí ngoluk Mising ommangko, ngolu supaksin kumlík dung je, ainé YouTuberpé ikalang, royampé successful হওক, যিটো উদ্দেশ্যৰে bí আহিছে ai YouTubeলৈ, bí odokké success হওক, émnamdé ngo mébidak. Aru plus nomsin médak aru ngoluk jiman YouTuber duné, appíngém ngolu mébidak je, appíngé যিটো আশাৰে ngolu YouTubeত নামিছো, appíngé আগবাঢ়ি যাব লাগে। Ngolu destination আমাৰ যিটো লক্ষ্য স্থানলৈ সবেই পাব লাগে, émna médak ngo. Édémpila, okol Next Level bíro mang, jiman amar roaster opé duné, appíngém ngolu ngo sémmípé kumpalík duné, ngo কাকো বেয়া পাই কোৱা নাই। Kisuman agomém ngolu risuko mégela actually lupé lagidak, ba video kídídém sharepé lagidak. Babul Medokké 24 plus ko followerém go maidak ba subscriberém go maidak, bík channel dédung. So bím édé channel dok আমি কি ৰকম নমাই. Édémpé idak bík ai backgroundটো আমি, ngo bosaimam, no bosaimamlo hoi appíngké jibon so. মানুহৰ জীৱনত appíngké imur gímurko kadak. So édém no ngo kemamamílo sék kemayen baro. Oinu amidé tu kemamang. No ngo Mising ao, Mising kísapé ngolu jodi nok bhul dém ngo kemamamílo, ngok bhul dém no kemamamílo, ba sékaiké bhul dém ngolu kemamamílo, sék kemayen émpémílo. Édémpila ngo Next Level bíromé ludung, kumdanna ludung, plus odokké séko séko dé bík private video dém YouTubelo upload takji, édé appídém ngo kumdanna ludung je nolu video dém lomdanna delete tokung. Kom viewsém pamanggom nok channel dém pé growth iye. No jodi ai, huddhopé, arorupé, hodai no ménggab agerko gerla dumílo nok channeldé নিশ্চিতভাৱে growth হ'ব। Édémpila ngo prothompé Next Level bíro, odokké bík logote keitaman bonai minnékké dung, video dém YouTubelo upload nékké dung, édém bulumsin ngo sémmíp lupalík dung, nolusin ai appíngké channel lokké édém delete tokung, édé aiman doyingé, sékaiké édémpin videoko, gímur langmurei suto bona bar agoddo. Édém no supagai punor share kunamdé aiman doyingé. Édémpilai ngom bíro aima moyok, nosin Next Level nosin ba sékoi YouTuber dudak ngom roaster kídém hi ngo ludung. Roast video bonakai. Te sémmarpin video kídém share ikpé lagimang. Hoi aimang émna lutok. Bí édém édémpé idak, poisangém dodak, édém édémpé idak émnam kídém lutok. Noluk categorydé édé. Taniém roastpé lage. Odok kei buliye sémmarpin video kídém ai share yok émna ngo médak. Odok réngama nolusin appínga lubilang ngok agom lugot sé aroné misené, jodi aidagmílo aidag émbilang, aimamílo aimang émbilang, édémpila ngo réngam nopésin sémmíp lupalík dung, sémpin video kídém ai ngolu jate, hoi, imur gímurko dudak appíngké, royampé pai appíngé share ka mínsubipé lagimang. Sé video kídísém actually ngolu privatepé mépénamé aru siro jibonpé privatepé dumop lage. Bíkkok ki supaksin Babul Medokla jodi Next Level bí ríksumílo bínyi aiyopé kangkiné, ngok jona mote bínyi phone losin aiyopé luposudak. Ngo tattaksin phone recordingém bulukkém. So bínyik সম্পৰ্কটো ai sigonké mada. Ngoluk সম্পৰ্কটো আমাৰ আজীৱন থাকিব লাগে। যেতিয়ালৈকে Donyi Polop duyené, sodopé no ngoluk homporko koribi dupé lagiye. Sé videosém kanggel ai appíngé agík motamotko bilang, sékké dé aidan, sékké dé aiman. Jeneba ai ngok ফালৰ পৰা ngo annyi démé aidag émmang, annyi démé aimang émmang, appíngé Mising ommang. Édémpila ngo raijélopé mélík dung, nolu ainam aimadém lulang, ngok ফালৰ পৰা ai, annyi dém jeneba sémmíp Next Level bíromé ludung je no video dém delete tokung. এইবিলাক বেয়া কথা, émpin videongém nok bírangko malang bí. Sémbulum share bip lagimada. Édémpila no please, édé video dém delete tokung. Odokké delete kumílo nischoi ai আগৰ যিখিনি সম্পৰ্ক odémí pappíng dungka mínsuyepé émna ngo mégela. Silok video sé sogolong madu. Sara gama. Bye bye.